Joni betan ino iní. Jonironki iká iki kachio kaai. Kakin jisáronki iká iki pama kikinni joshina. Jaskara oinnaxonki iká iki joni paman neinati, machitoyashoko. Werishikai oinnaronki iká iki ino japekao neinati. Jatianronki iká iki joni, jaweakinmein ikai nato ino jaskati. Jatianronki joninki jakonshamani teyakaxon ino manaa iki. Ino joáxki jayá chorónox, jakonshamani jonin taenaman yakátoshita iki. Jainoaki jonin mextea iki. Mextea kaaxonki iká iki naman paketi. Paketax kaaxki iká iki, sion iki. Aon, aon, aon iki. Ja isin tenei tarameetai kamanronki iká iki, joni ipakekirani. Pakéxon oinnaronki iká iki ino ishtoi, jawen meken biakebaini. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. Jaweranoki joni kaa iki? Kakinki jawe meraa iki? Jawekopímein ino tarameeta iki? Jawekeskatimein ino sion iká iki?